Hnangv nor ih hnoi nyei hoc dauh gorngv, Tin-Hungh mborqv njaaux se bun cing ninh hnamv oc. Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo naaic bun cing ninh hnamv mbuo. Hipv^lu 12 zaang, 5 yiemc taux 11 yiemc, 1741 duqv pin oc. Naaiv mbuo mangc yiem 5 yiemc mingh oc. 5 yiemc mingh naaiv ninh gorngv, Meih mbuo la'kuqv Tin-Hungh kuinx meih mbuo hnangv die kuinx dorn wuov deix waac fai? Ninh gorngv, Yie nyei dorn aac, Ziouv mborqv njaaux nyei ziangh hoc oix zuqc muangx longx. Ninh gorngv-njaaux nyei ziangh hoc maiv dungx hnyouv namx. Naaiv ninh gorngv mbuox mbuo, oix zuqc mborqv njaaux ganh, mborqv njaaux mbuo ganh nyungc. Oix zuqc mborqv njaaux mbuo ganh. Hnangv naaic mbuo hnangv nor haih benx mborqv njaaux mbuo ganh. Mbuo ganh nyauv jienv mbuo ganh nzueiv fai hnangv naaiv. Mv zeiz oc. Mborqv njaaux naaiv joux waac, ninh mbuo yaac yiem wuov Greek nyei waac, mbuo faan daaih gorngv mborqv njaaux. Mienh mborqv njaaux, mienh mborqv njaaux gorngv mbuo nziex mbuo ganh maaih deix mbuo mbuoqc mv duqv oc. Hnangv naaic nor mbuo ganh mborqv njaaux mbuo ganh aqv oc. Mbuo ganh mborqv njaaux mbuo ganh. Mborqv njaaux mbuo ganh se, ninh mbuo eix leiz se hoqc linc oc. Hoqc linc bun Singx Lingh nyei qaqv hingh mbuo nyei aapv eix. Hoqc linc bun Singx Lingh dorh mbuo hingh mbuo nyei aapv eix nyungc. Oix zuqc gunv duqv ganh, gunv jienv ganh nyei za'eix nyungc. Mborqv njaaux mbuo ganh, gunv jienv mbuo ganh za'eix, mbuo ganh hnamv cuotv nyei jauv naaiv, heuc mbuo gunv jienv. Dongh horpc nyei jauv heuc mbuo gunv jienv, dongh zoux, mbuo ganh hnamv cuotv zoux nyei jauv se maaih ceng-hlo nyei jauv, ceng-hlo nyei za'eix, ceng-hlo nyei hnyouv. Dongh laanh jienv mbuo maiv haih bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix oc. Tin-Hungh nyei sic naaiv, yiem hnyouv hnamv cuotv nyei za'eix naaiv, yietc zungv naaiv heuc mbuo zuqc guangc aqv. Oix zuqc bun, jiu bun Giduc, guei yiem Giduc aqv. Hnangv naaic guangc nzengc, bun Giduc tengx mbuo guangc nzengc deix jauv nyungc, heuc mbuo zuqc hingh jiex. Mbuo mangc 6 yiemc wuov ninh gorngv, Weic zuqc Ziouv mborqv njaaux ninh hnamv nyei mienh, ninh zipv haaix dauh zoux dorn, ninh yaac longc biaav-bin fitv, ninh yaac longc biaav fitv oc. Se fai mbuo nyei domh mienh, fai mbuo nyei fu'jueiv naaic, ninh hnamv mbuo nyei fu'jueiv nor mbuo yaac mborqv njaaux mbuo nyei domh mienh. Se gorngv ninh mbuo hnamv mbuo nor, ninh mbuo yaac gorngv-hemx mbuo, mborqv njaaux mbuo, mbuo zoux daaih horpc nyei jauv, zoux zuqc nor ninh mbuo gorngv mbuox mbuo, gorngv-hemx mbuo. Se gorngv mbuo gengh mv muangx nor, ziangh hoc ninh mbuo fitv mbuo nyei oc. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei. Ninh njaaux mbuo, gorngv mbuo mv muangx, gipv laangz mv muangx cuotv nor ninh fitv mbuo. Ninh gorngv-njaaux mbuo, gorngv mbuo mv muangx nor ninh fitv mbuo, ninh fitv mbuo. Fitv mbuo naaic maaih hnyouv leiz fitv mbuo se nziex, maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc kouv naanc oc, zeqc naanc daaih hoic mbuo, fai sic daaih nyauv mbuo, naaic Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo oc. Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, fitv mbuo. Naaic se gorngv ninh zoux hoic mbuo, ninh se hnamv mbuo, hnamv mbuo oix mbuo benx kuv mienh, oix mbuo duqv longx. Mbuo nyei fu'jueiv yaac zeiz, mbuo oix mbuo fu'jueiv ziangh horngh nor mbuo hnangv naaic, mbuo mborqv njaaux gorngv-hemx ninh mbuo, mv oix bun ninh mbuo yangh dorngc, mingh dorngc jauv nor mbuo daaih gorngv-hemx ninh mbuo, hemx gorngv ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo gengh mv muangx nor mbuo zungv oix fitv ninh mbuo. Naaiv se zoux doqc bun ninh mbuo, ninh mbuo duqv ziangh horngh, zoux bun ninh mbuo benx ziangh horngh mienh nyungc. Cong-Mengh Waac 3 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc gorngv, Cong-Mengh Waac 3 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc, ninh yaac gorngv, Yie nyei dorn aah! Maiv dungx mangc piex Ziouv mborqv njaaux nyei waac, yaac maiv dungx youx ninh gorngv-njaaux. Weic zuqc Ziouv hnamv wuov dauh, ninh gorngv-njaaux wuov dauh, hnangv Die gorngv-njaaux ninh a'hneiv nyei dorn ni. Mbuo buatc naaiv ninh gorngv zien mbuox mbuo, gorngv mengh nyei mbuox mbuo, ninh hnamv ninh ziouc daaih gorngv-hemx gorngv-njaaux mbuo, ninh ziouc mborqv njaaux. Hnangv Die hnamv ninh nyei dorn nor, hnangv naaic ninh ziouc daaih mborqv njaaux mbuo. Maaih ziangh hoc mbuo mv muangx ninh waac mingh go nor, mbuo buangh zuqc sic nyauv fai kouv naanc nor, mborqv njaaux mbuo, mbuo aengx da'nqaang daaih nyei fatv ninh. Se gorngv mbuo buangh zuqc yaac mv daaih da'nqaang daaih lorz ninh qaqv biaux jienv mingh nor, da'hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo ndongc haaix hnamv ninh mv baac ninh maiv daaih lorz mbuo, mbuo gorngv deix ninh jaa biaux mingh go nor, mbuo tengx haih tengx oc. Nor se binc mi'aqv, se binc nor nziex deix ninh mingh gau kouv taux ndoqv ninh za'gengh da'nqaang. Hnangv dauh wuov dorn-faix deix laai wuov, mingh gau kouv taux ndoqv wuov nor, ziouc da'nqaang deix hnangv nor. Mbuo yaac mv oix hnangv naaic. Mbuo yaac mv oix hnangv naaic nor, buangh zuqc deix kouv nor, mbuo da'nqaang mv dungx bun ninh mingh gau siangx hnangv dauh dorn-faix nor, kouv jiex ndaangc. Mbuo deix mbuo zuqv dien duqv taux naaic oc. Naaiv mbuo aengx mangc mingh Yopv, Yopv 5 zaang 17 yiemc. Yopv 5 zaang 17 yiemc. Tin-Hungh gorngv-njaaux nyei waac, gorngv-njaaux nyei mienh. Tin-Hungh gorngv-njaaux mienh maaih orn-lorqc. Weic naaiv maiv dungx mangc piex nernh jiex wuov dauh mborqv njaaux. Oix zuqc bun nzengc norm-norm dorngx Tin-Hungh mbuo nyei ziangh maengc oc. Heuc mbuo zuqc fungx nzengc mbuo nyei ziangh maengc, dongh yiem mbuo hnyouv mbuo nyei ziangh maengc naaiv fungx nzengc bun Tin-Hungh zorc mbuo oc. Nernh jiex Tin-Hungh naaiv ninh zorc mbuo, bun ninh mborqv njaaux mbuo, bun ninh gorngv-njaaux mbuo, bun mbuo maaih orn-lorqc. Heuc mbuo mv dungx mangc piex Tin-Hungh, mv dungx mangc piex nernh jiex dauh Ziouv mborqv njaaux nyei waac, mborqv njaaux nyei jauv. Heuc mbuo zuqc bun nzengc norm-norm dorngx mbuo nyei hnyouv Tin-Hungh, dongh mbuo maaih haaix norm dorngx zoux daaih horpc fungx nzengc bun ninh, bun ninh tengx mbuo zorc nyei oc. Aengx mangc mingh Laauc Yaangh 3 zaang 19 yiemc oc. Laauc Yaangh 3 zaang 19 yiemc. Naaiv yaac fih hnangv nyei gorngv mbuox mbuo, da'faanh yie hnamv nyei mienh, yie gorngv-hemx yaac mborqv njaaux ni. Ziouv Tin-Hungh ninh gorngv ninh gorngv-hemx mborqv njaaux nyei mienh naaiv, se dongh ninh hnamv wuov deix oc. Se gorngv ninh mv hnamv wuov deix nor, ninh mv gorngv aqv, se binc aqv, ninh mv njaaux. Se binc aqv, mbuo mv haih duqv longx, mv haih duqv njoux nor. Ninh gorngv njaaux mbuo, mborqv njaaux mbuo naaiv weic zuqc ninh hnamv mbuo nyei. Gorngv hnangv naaic meih mbuo oix zuqc jorm daaih goiv hnyouv guangc meih mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic maaih ziangh hoc buangh zuqc kouv, maaih sic nyauv, maaih zeqc naanc, bun cing Tin-Hungh oix lorz mbuo, bun cing ninh lorz mbuo, bun cing Tin-Hungh ninh lorz mbuo, oix bun mbuo sienx fim henv faaux. Heuc mbuo mv dungx guaix Tin-Hungh, buangh zuqc sic haaix nyauv, naaiv heuc mbuo mv dungx guaix Tin-Hungh. Dungx guaix gorngv Tin-Hungh mv hnamv yie. Tin-Hungh hnamv yie se cuotv deix jauv, mv dungx guaix naaic. Tin-Hungh bun en mbuo camv haic nyei oc. Heuc mbuo zuqc jangx jienv, naaiv se benx mborqv njaaux mbuo. Mbuo buangh zuqc sic nyauv fai buangh zuqc kouv naanc naaiv, mbuo zuqc daaih jaa niv fatv Ziouv Tin-Hungh, liuz mbuo ziouc haih duqv longx oc. Matv^taai 6 zaang 33 yiemc oc. Matv^taai 6 zaang 33 yiemc. Ninh gorngv, gauh longc jienv jiex, meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix oc. Naaiv deix yietc zungv nyei za'eix, yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih mbuo. Ninh heuc mbuo bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo ndaangc. Lorz Tin-Hungh ndaangc hnangv naaic nor, dongh mbuo qiemx nyei ninh bun mbuo. Mbuo qiemx zuqc nyei ga'naaiv mbuo mv gaengh tov ninh zungv bun mbuo nyungc. Hnangv naaic, da'yietv mbuo zuqc lorz Tin-Hungh ndaangc. Yie mbuo mv dungx lorz baamh gen nyei jauv camv jiex ndaangc, yie mbuo zuqc lorz Tin-Hungh ndaangc. Yie mbuo yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix oc. Ei nzengc ninh eix zoux nor, naaiv deix mbuo qiemx nyei ga'naaiv naaiv ziouc tipv mbuo mbuo oc. Bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo ndaangc. Se dorh Tin-Hungh, dorh Tin-Hungh daaih ndaangc oc. Dorh Tin-Hungh daaih benx da'yietv oc, yiem mbuo nyei ziangh maengc oc. Bun mbuo nyei ziangh hoc, bun mbuo nyei hnamv, bun mbuo nyei ziangh hoc, bun mbuo nyei hnamv Tin-Hungh ndaangc nyungc. Eix leiz se hnoi-hnoi maiv muonz aqv, hnoi-hnoi muonz, bun mbuo nyei ziangh hoc jiu tong caux Tin-Hungh. Jiu tong caux Tin-Hungh oc. Hnangv naaic mbuo ziouc haih gunv duqv mbuo ganh, benx mborqv njaaux mbuo ganh nyungc. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo maiv bun ziangh hoc Tin-Hungh oc, ninh mbuo liouh daaih, ninh mbuo ganh liuz bun zengc deix baav, zengc deix baav ziangh hoc bun Tin-Hungh hnangv oc. Zinh nyaanh yaac fih hnangv, zengc deix baav bun hnangv, zengc wuov deix bun, mv zengc ninh mbuo mv bun. Hnangv naaic heuc mbuo mv dungx hnangv naaic, heuc mbuo zuqc bun mbuo nyei ziangh hoc Tin-Hungh, bun mbuo nyei ziangh hoc Tin-Hungh ndaangc, bun mbuo nyei zinh nyaanh Tin-Hungh ndaangc nyei oc. Mv zeiz gorngv zengc daaih haih bun oc. Hnangv naaic zuqc mbuo zuqc dorh Tin-Hungh daaih benx da'yietv. Mbuo buatc wuov Kaain caux Aa^mben wuov, mbuo fongc horc wuov, fongc horc, mbuo zuqc dorh longx nyei ga'naaiv daaih fongc horc Tin-Hungh se zipv mbuo. Hnangv heuc mv dungx dorh zengc nyei ga'naaiv, zengc se gorngv, ov, yie longx, yie longx nzengc, zengc mv deix yie cingx bun, mv zengc naaic mv bun. Maaih deix mienh wuov hnangv naaic oc. Hnangv nor nor, mv yaauc nor, heuc mbuo mv dungx hnangv naaic. Heuc mbuo zuqc longc hnyouv bun Tin-Hungh benx da'yietv nyei oc. Maiv gunv zinh nyaanh fai mbuo nyei ziangh hoc, hnangv naaic mbuo cingx daaih haih benx wuov bun Tin-Hungh benx mbuo nyei da'yietv. Tin-Hungh mbuox mbuo oix zuqc mborqv njaaux mbuo ganh, aapv mbuo ganh, aapv mbuo ganh longc ziangh hoc caux Tin-Hungh jiu tong. Oix zuqc aapv mbuo ganh longc ziangh hoc jiu tong caux Tin-Hungh daux gaux, doqc Ging-Sou la'haaix oc. Aapv jienv mbuo ganh nyungc. Se gorngv mbuo mv aapv mbuo ganh nyungc, haaix dauh haih aapv duqv mbuo? Mienh gorngv la'baih, mienh mv haih aapv meih, mbuo ganh oix zuqc aapv mbuo ganh. Hnangv mbuo longc mbuo ganh jaic naaiv, mbuo mv zeiz aapv jienv mbuo ganh naaiv, mbuo hnangv haaix nor ziouc jaic oc? Mbuo exercise mv baac kungx gorngv hnangv, nzuih kungx gorngv hnangv, mbuo zoux ninh hnangv haaix cuotv oc? Gorngv mbuo lose weight naaic, lose weight mv baac meih kungx gorngv yie zoux zoux mv baac mv za'gengh zoux naaic, hnangv nor haih oc? Mbuo sin hnangv haaix jaic? Hnangv naaic nor, aapv jienv mbuo ganh, aapv jienv mbuo ganh zoux, aapv jienv deix mbuo ganh wuov daux gaux caux Tin-Hungh, doqc Ging-Sou oc, ndau muonz. Hnangv naaic ziouc mbuo cingx haih henv yiem Tin-Hungh oc. Mbuo aengx mangc mingh Gaa^laa^tie 5 zaang 23, 24 yiemc oc. Gaa^laa^tie 5 zaang 23, 24 yiemc. Naaiv yaac mbuox mbuo oix zuqc zoux hnyouv suonc haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv, naaiv deix yietc zungv jauv leiz-latc maiv haangh. Ninh gorngv leiz-latc maiv haangh naaiv nziex, mbuo lunx deix hiuv bun, naaic nziex hiuv duqv bun, maiv haangh naaiv gorngv, Janx waac gorngv gentleness and self-control. There is no law against these things. Leiz-latc maiv haangh, maiv maaih law against. Dongh wuov zoux hnyouv suonc, be patient naaiv deix jauv naaiv, maiv maaih law against. Zoux hnyouv suonc, zoux wuov haih gunv duqv ganh, self-control, maiv maaih law against. Mv maaih leiz, leiz bungx nqoi, maiv haangh mbuo. Ninh gorngv za'gengh zoux Giduc Yesu nyei mienh wuov deix, zorqv ninh mbuo baamh mienh nyei eix, dongh ninh mbuo nyei hnyouv oix zoux nyei caux hnyouv hanc zoux nyei yietc zungv ding liuz ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Ninh gorngv haaix dauh yaac zeiz da'faanh mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo ziouc oix zuqc zorqv nzengc mbuo nyei eix, mbuo ganh nyei oix nyei jauv naaiv, ding caux Yesu ding mbuo ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Bun deix ga'naaiv jiex mi'aqv, daic mi'aqv, jiex mi'aqv, mbuo duqv siang ziangh maengc daaih, hnangv naaic mbuo duqv paan nangh, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh oc. Heuc mbuo zorqv naaiv deix loz za'eix, loz fiem-fingx wuov ding yiem ziepc nzaangc jaax mi'aqv, heuc mbuo guangc mi'aqv, mv duqv aengx zoux daaih longc nyungc. 1 Ko^lin^to 7 zaang 9 yiemc, 1 Ko^lin^to 7 zaang 9 yiemc. Naaiv yaac gorngv oix zuqc gunv jienv ganh yiem biauv, yiem zoux gong nyei dorngx, yiem qetv, yiem haaix ndau yaac zeiz oc. Da'yietv longc jienv jiex, oix zuqc gunv jienv ganh mborqv njaaux ganh nyungc. Heuc mbuo zuqc gunv jienv mbuo ganh, yaac mborqv njaaux mbuo ganh. Mv zeiz kungx yiem naaiv qetv nduqc dangh hnangv, mbuo yiem biauv yiem haaix ndau zeiz oc, heuc mbuo zuqc gunv jienv mbuo ganh, mborqv njaaux mbuo ganh. Hnangv jaax gorngv nor, aapv deix mbuo ganh doqc Ging-Sou, daux gaux, jiu tong caux Tin-Hungh oc. Mbuo aengx mangc mingh Hipv^lu, Hipv^lu 12 zaang, 12 zaang, Hipv^lu 12 zaang wuov. Naaiv ninh yaac aengx maaih eix leiz gorngv, maaih deix sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac zinc bun ninh mbuo ganh bungx nqoi nyei jauv yiem Giduc. Zinc bun ninh mbuo bungx nqoi wuov, bungx nqoi jauv freedom yiem Tin-Hungh wuov, ninh mbuo ganh zoux bun deix jauv zinc mi'aqv oc. Maaih eix leiz fai dorh freedom daaih zoux waaic oc. Freedom nyei jauv, free nyei jauv naaic, daaih zoux waaic oc. Hnangv naaic ninh gorngv, hnangv naaic se mv horpc oc. Tin-Hungh bun mbuo duqv bungx nqoi, bungx nqoi sienx ninh oix zuqc sienx longx ninh nyungc. Mv dungx dorh deix jauv, bungx nqoi nyei jauv daaih zoux waaic nyungc. Ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc maaih mborqv njaaux nyei jauv. Se gorngv mbuo maiv maaih mborqv njaaux nyei jauv nor, mbuo ziouc maiv maaih sai-gorx. Mbuo ziouc maiv maaih sai-gorx aqv. Se gorngv mbuo maiv oix mborqv njaaux ganh nor, hnangv nor Tin-Hungh ganh mborqv njaaux. Se gorngv mbuo maiv oix mborqv njaaux mbuo ganh nor, Tin-Hungh ninh mienh mborqv njaaux mbuo ganh aqv. Oix mborqv njaaux, Tin-Hungh ganh njaaux aqv. Wuov nzunc heuc guaix Tin-Hungh aqv, maaih deix Tin-Hungh mborqv njaaux naaic guaix Tin-Hungh aqv, njien Tin-Hungh maiv hnamv mbuo. Hnangv naaic heuc mbuo ganh mborqv njaaux nor, maiv hnamv guaix dorngx mbuo ganh, aapv mbuo ganh, aapv deix mbuo ganh mborqv njaaux deix mbuo ganh nor, maiv dorngx guaix oc. Nziex mienh gorngv fai mienh gorngv njaaux mbuo nor, nziex mbuo yaac mbuoqc maiv nangc duqv. Maaih deix Tin-Hungh mborqv njaaux yaac gorngv Tin-Hungh hnamv. Hnangv nor mbuo ganh, mbuo ganh mborqv njaaux mbuo ganh nor, gauh longx jiex oc. Mbuo aengx mangc jiex Hipv^lu 12 zaang 7 yiemc naaiv ninh gorngv, meih mbuo zuqc diev nyei kouv naanc se weic mborqv njaaux. Tin-Hungh zoux bun meih mbuo hnangv zoux bun ninh nyei dorn-jueiv nor. Maaih haaix dauh dorn-jueiv maiv zuqc ninh nyei die mborqv njaaux jiex? Ninh gorngv duqv mengh nyei oc. Haaix dauh dorn-jueiv maiv zuqc ninh die maa mborqv njaaux jiex? Mbuo duqv ziangh horngh, mbuo benx ziangh horngh naaiv, ninh die maa yaac gorngv-hemx gorngv-njaaux jiex. Fih hnangv nyei mbuo cingx daaih benx ziangh horngh mienh oc. Gorngv ninh mbuo mv njaaux jiex mbuo zoux ziangh horngh nyei jauv nor, mbuo daaih hiuv duqv nyei oc. Mbuo daaih kungx zoux jienv mv horpc nyei jauv, waaic nyei jauv mingh aqv. Tin-Hungh se hnangv naaic, hnangv mbuo die maa nor, hnangv die maa njaaux mbuo fu'jueiv nor. Nzamc Leiz-Latc 8 zaang 5 yiemc oc. Nzamc Leiz-Latc 8 zaang 5 yiemc ninh gorngv, yiem meih mbuo nyei hnyouv oix zuqc hiuv duqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, mborqv njaaux meih mbuo hnangv die mborqv njaaux ganh nyei dorn nor. Da'fih hnangv nyei deix waac da'jang nor, da'hnangv domh mienh, hnangv die mborqv njaaux dorn nor, Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo naaic. Heuc mbuo zuqc mbuoqc, zuqc mbuoqc Tin-Hungh oc. Aengx mangc mingh Da'nyeic Saa^mu^en oc, Da'nyeic Saa^mu^en 7 zaang 14 yiemc. Da'nyeic Saa^mu^en 7 zaang 14 yiemc. Yie oix zoux ninh nyei die. Yie oix zoux ninh nyei die, ninh yaac oix zoux yie nyei dorn. Se gorngv ninh baamz zuiz, yie zungv longc baamh mienh nyei biaav mborqv njaaux ninh, se longc baamh mienh nyei biaav-bin mborqv. Naaiv dongh naaiv oc, ninh gorngv, Saa^mu^en gorngv, yie zoux, Tin-Hungh gorngv, yie zoux ninh nyei die oc, zoux mbuo nyei die nyei. Tin-Hungh zoux mbuo nyei die, mbuo yaac zoux ninh nyei dorn, benx ninh nyei dorn oc. Se gorngv mbuo zoux dorngc, ninh yaac mborqv njaaux mbuo. Ziangh hoc ninh oix longc biaav fitv mbuo, se gorngv mbuo mv muangx, gengh mv muangx. Heuc mbuo oix zuqc muangx longx ninh, se gorngv mbuo gengh mv muangx longx ninh, mv muangx ninh, ninh ziouc longc biaav-bin mborqv mbuo. Ziangh hoc gorngv oix bun dorn ziangh horngh, ninh mborqv njaaux mbuo, gorngv heuc mbuo oix bun mbuo ziangh horngh, bun dorn bun sieqv ziangh horngh duqv longx oc. Ninh maiv zeiz zoux doqc mbuo nyungc. Mbuo aengx mangc njiec 8 yiemc, dongh jang Hipv^lu 12 zaang 8 yiemc, ninh gorngv, se gorngv meih mbuo maiv hnangv ninh nyei dorn mbuo zuqc mborqv njaaux, meih mbuo maiv zeiz cien dorn ni. Se gorngv ninh bungx guangc sai-binc nor, nziex ninh mv hnamv mbuo, mv zeiz cien dorn, fai ninh mv hnamv aqv, ninh mv oix njaaux sai-binc nor, ninh beiv taux gorngv mv cien dorn, ninh mv gunv aqv. Ninh gorngv kungx zoux fu'jueiv toi hnangv, fai dongh maiv hnamv wuov deix. Maaih deix hnangv naaiv oc, fu'jueiv nzuonx haaix nor mv hnamv nor, fai gorngv duqv fai gorngv, gorngv nor sai-binc aqv, bungx guangc, gorngv duqv sai-binc aqv. Hnangv nor, ninh gorngv njaaux, gorngv njaaux fai gorngv hemx wuov deix se weic zuqc ninh hnamv, ninh daaih gorngv deix waac bun oc, ninh sai njaaux nyungc. Se gorngv ninh mv njaaux nor, ninh yaac mv hnamv oc. Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo se hnangv die, hnangv mbuo nyei die, mbuo nyei die, mbuo nyei maa mborqv njaaux mbuo, mborqv njaaux fu'jueiv nor, daaih oix bun mbuo duqv longx, oix bun mbuo duqv benx ziangh horngh mienh nyungc. Hnangv naaic bun mbuo hoqc hiuv, hoqc hiuv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc nyungc. Maaih deix ziangh hoc ninh zorqv zuiz mbuo, zorqv zuiz fai dingc zuiz mbuo, time out, gorngv time out. Deix mbuo fu'jueiv zoux mv horpc mv oix waac mbuo time out ninh mbuo hnangv naaic, Tin-Hungh yaac hnangv naaic time out mbuo, se gorngv mbuo mv muangx ziangh horngh aqv. Da'yietv Bide da'hmz zaang da'juov yiemc mingh taux 11 yiemc oc. Da'yietv Bide da'hmz zaang da'juov yiemc mingh taux 11 yiemc mbuox mbuo, oix zuqc sienx wuonv, ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor, zuqc buangh naaiv nyungc kouv. Ninh gorngv heuc mbuo zuqc ngaengc jienv daaih deix mienv oc. Maiv zeiz mbuo ih zanc buangh hnangv. Jiex daaih sienx Yesu mienh fai mbuo nyei gorx-youz deix, ninh mbuo zuqc buangh zuqc ndaangc mi'aqv oc, buangh zuqc ndaangc mi'aqv. Ninh mbuo zuqc kouv ndaangc mi'aqv, heuc mbuo, mbuo buangh zuqc, heuc mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei gorx-youz zuqc buangh ndaangc mi'aqv. Mv zeiz kungx mbuo ganh buangh nyungc. Ninh gorngv, Mv baac zuov meih mbuo zuqc siouc kouv camx baav liuz, ceix nyungc-nyungc en nyei Tin-Hungh, dongh heuc meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, yietc liuz juangc ninh nyei njang-laangc wuov dauh, oix bun meih mbuo dunh yunh, sienx henv yaac sienx wuonv ni. Mbuo buangh sic buangh kouv naanc se camx baav hnangv, mv zeiz yietc liuz. Hnangv naaic dongh naaiv dauh Tin-Hungh bun yietc liuz nyei ziangh maengc mbuo dauh Tin-Hungh. Ninh oix bun mbuo duqv njang-laangc, duqv buonc nyei njang-laangc caux jienv ninh. Oix bun mbuo sienx henv, bun mbuo maaih sienx fim henv, sienx wuonv. Hnangv naaic, ninh mborqv njaaux mbuo, bun mbuo maaih sienx fim henv, bun mbuo sienx wuonv. Tin-Hungh nyei qaqv yietc liuz yiem taux maanc gouv maanc doic nyei. Ninh nyei qaqv, ninh nyei cong-mengh naaic mv haih nzengc oc. Mv zeiz gorngv ninh tengx liuz ih zanc naaiv dieh hnoi ninh nzengc mi'aqv fai tengx liuz naaiv nzunc dieh nzunc mv maaih aqv. Mv zeiz, ninh nyei qaqv, ninh cong-mengh naaic haaix zanc maaih duqv yiem. Mbuo aengx mangc mingh Hipv^lu, dongh jang Hipv^lu 12 zaang da'juov yiemc wuov, ninh gorngv, Aengx maaih diuc mbuo nyei cien die mborqv njaaux mbuo, mbuo yaac mbuoqc ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo yietc zei oix zuqc mbuoqc mbuo nyei Tin-Hungh, tin-dorngh Diex, ziouc duqv ziangh jienv oc. Zeiz nyei fai mbuo mbuoqc mbuo nyei die, mbuo nyei maa oc, njaaux mbuo, mbuo nyei cien die, mbuo cien maa, njaaux mborqv njaaux mbuo nor, mbuo, mbuo yaac mbuoqc nyei. Hnangv naaic mbuo gorngv oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei. Se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mbuo ziouc duqv ziangh maengc oc, mbuo ziouc duqv ziangh jienv nyei. I^saa^yaa 38 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Ziouv aac, mienh duqv ziangh jienv se weic naaiv deix sic. Yie nyei maengc yaac kaux naaiv deix sic duqv ziangh jienv. Mbuo duqv ziangh jienv se weic mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc, mbuo ziouc duqv ziangh jienv. Ninh gorngv, Tov meih zorc yie longx daaih, bun yie maaih maengc ziangh jienv. Mbuo oix hnangv I^saa^yaa nor, mbuo tov Tin-Hungh zorc mbuo. Dongh mbuo haaix deix zoux daaih mv horpc, mbuo tov Tin-Hungh zorc mbuo, bun mbuo aengx duqv longx daaih, duqv caux Ziouv ziangh jienv oc. Mbuo aengx mangc mingh da'ziepc yiemc oc, dongh Hipv^lu 12 zaang da'ziepc yiemc wuov ninh gorngv, Mbuo nyei cien die mborqv njaaux mbuo se ziux ninh mbuo buatc horpc, horpc zuqc njaaux nyei, yaac weic dangh baav hnangv. Mv baac Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo se weic bun mbuo duqv longx, yaac weic bun mbuo hnangv ninh nor cing-nzengc. Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo se oix mbuo, bun mbuo hnangv ninh nor cing-nzengc nyei oc, benx cing-nzengc mienh oc. Hnangv naaic, mbuo nyei cien die mborqv njaaux mbuo hnangv naaic. Ninh yaac mborqv njaaux mbuo mv zeiz zanc-zanc oc, dongh mbuo mv muangx waac ziangh hoc ninh mborqv njaaux mbuo. Mbuo muangx waac ziangh hoc ninh mv mborqv mbuo, mv gorngv hemx mbuo oc. Hnangv naaic, ninh oix mbuo cing-nzengc, benx cing-nzengc mienh. Hnangv naaic ninh mborqv njaaux mbuo. Mbuo aengx mangc mingh da'nyeic Bide da'yietv zaang da'feix yiemc oc. Da'nyeic Bide da'yietv zaang da'feix yiemc. Hnangv naaiv ninh laengz hlo haic, jaaix haic nyei waac bun mbuo. Meih mbuo ziouc haih kaux naaiv deix laengz nyei waac duqv juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx, yaac haih biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic, dongh baamh mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei waaic sic. Ninh gorngv mbuo, Tin-Hungh laengz bun mbuo naaiv deix hlo haic nyei en oc. Ninh laengz bun mbuo, mbuo sienx ninh, muangx ninh waac, ninh laengz bun ninh en mbuo hlo haic nyei en. Mbuo zungv hnamv maiv zaaic nyei en naaiv. Ninh laengz bun mbuo, ninh laengz bun mbuo duqv caux ninh juangc maengc ziangh, yaac duqv hnangv ninh nor maaih ninh fiem-fingx oc. Hnangv naaic mbuo ziouc haih biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic, baamh gen nyei orqv sic. Baamh gen waaic sic, baamh gen orqv sic se dongh mbuo ganh ei mbuo ganh hnyouv hanc zoux nyei jauv oc. Maaih deix mbuo mv oix zoux mv baac Saadaan oix mbuo zoux. Deix jauv mbuo haih biaux duqv ndutv oc. Se gorngv mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo ziouc haih leih ndutv deix jauv nyei. Mbuo aengx mangc mingh 11 yiemc oc, dongh Hipv^lu 12 zaang 11 yiemc wuov gorngv, zuqc mborqv njaaux wuov zanc, maiv maaih haaix dauh njien-youh, zungv haiz nzauh nyei, mun nyei. Mv baac zuqc mborqv njaaux liuz, hoqc hiuv nyei mienh nqa'haav ziouc zoux duqv horpc yaac maaih baengh orn. Zeiz fai? Tin-Hungh mborqv njaaux ziangh hoc fai hnangv mbuo nyei die maa mborqv njaaux mbuo ziangh hoc? Mbuo haiz mv kuh yiem lorqc, mbuo maaih ziangh hoc mbuo nzauh nyei oc, fai maiv njien-youh. Mborqv njaaux ziangh hoc nor mbuo mv njien-youh. Hnangv mbuo mv muangx waac, mbuo nyei die mbuo maa dorh jaav fitv mbuo naaic haiz njien-youh fai mv njien-youh oc? Maiv daaih haiz njien-youh fitv mbuo naaic. Mv baac gorngv jiex liuz naaic mbuo ziouc haih benx ziangh horngh nyei, benx ziangh horngh mienh oc, duqv baengh orn aqv jiex liuz naaic. Weic zuqc naaic ninh hnangv naaic zoux bun mbuo oix mbuo caux ninh benx horpc hnyouv oc, benx longx nyei mienh. Jiex liuz mbuo ziouc duqv maaih baengh orn nyei oc. Mbuo aengx mangc mingh Yaagorpc da'faam zaang 17 yiemc mingh taux 18 yiemc. Yaagorpc da'faam zaang 17 18 yiemc gorngv, yiem gu'nguaaic daaih nyei cong-mengh da'yietv se cing-nzengc nyei, yaac baengh orn nyei, suonc nyei, hec duqv gorngv nyei. Naaiv nyungc cong-mengh bun maaih, bun laanh korv-lienh laanh, yaac kungx zoux cuotv kuv sic hnangv. Maiv mangc faix haaix dauh, yaac maiv maaih beih zaqc hnyouv njuotv nyei sic. Haaix dauh kuinx i bung mienh horpc hnyouv daaih, se zuangx baengh orn nyei nyim. Siou daaih nyei yietc zungv ziouc longx nyei. Heuc mbuo zuqc jangx jienv gorngv Tin-Hungh naaic, ninh nyei cong-mengh se ninh mbuo benx cing-nzengc nyei cong-mengh oc, yaac baengh orn nyei, baengh orn, benx baengh orn nyei cong-mengh, baengh orn nyei hnyouv oc, bun mbuo maaih baengh orn hnyouv, bun mbuo maaih suonc nyei hnyouv, yaac hec duqv gorngv nyei oc. Naaiv se laanh korv-lienh laanh nyei hnyouv. Naaiv se Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv oc. Mv zeiz mbuo laanh nzorng laanh nyei hnyouv. Mbuo maaih laanh nzorng laanh nyei hnyouv, gunv duqv ganh nyei hnyouv, naaiv se Saadaan nyei za'eix oc. Saadaan nyei hnyouv, Saadaan nyei cong-mengh mv zeiz Tin-Hungh nyei cong-mengh oc, hnangv baamh gen nyei cong-mengh oc. Ninh bun mbuo nzorng laanh, qiex jiez laanh wuov. Ninh gorngv heuc mbuo kuinx, se gorngv mbuo benx kuinx nyei mienh, kuinx sai mienh, haih kuinx haih njaaux i bung, horpc maaih deix i bung ninh mbuo mv horpc doic. Laanh wuov dauh caux dauh mv horpc doic, se gorngv mbuo haih njaaux haih mbuox ninh mbuo benx horpc doic, horpc doic mingh nor, mbuo zuangx wuov longx nyei nyim oc. Mbuo aengx mangc mingh Gaa^laa^tie da'hmz zaang da'luoqc yiemc. Gaa^laa^tie da'hmz zaang da'luoqc yiemc naaiv gorngv, weic zuqc mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, jiex gaatv nyei leiz fai maiv jiex gaatv nyei leiz, maiv tengx haaix nyungc, longc jienv nyei maaih nduqc nyungc hnangv, se oix zuqc maaih sienx fim biux mengh cuotv daaih bun laanh hnamv laanh ni. Kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc. Naaiv fih hnangv heuc mbuo oix zuqc gunv duqv mbuo ganh, heuc mbuo zuqc bun Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, mborqv njaaux mbuo, mbuo se maaih sienx fim oc, biux mengh, heuc mbuo zuqc biux mengh cuotv daaih, biux mengh cuotv daaih, maaih laanh hnamv laanh nyei hnyouv, benx longx nyei jauv. Ninh gorngv mbuo kungx gorngv sienx hnangv, maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc oc. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei, sienx Yesu nyei, sienx Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo mv ei jienv zoux se maiv lamh longc. Hnangv heuc mbuo zuqc ei jienv zoux cingx daaih horpc, cingx daaih benx mborqv njaaux mbuo ganh, gunv duqv mbuo ganh. Se gorngv mbuo mv ei jienv zoux nor, mbuo mv ei jienv zoux, mv haih gunv duqv mbuo ganh nor, mbuo kungx ei baamh gen nyei jauv hnangv nyungc. Hnangv naaic cingx daaih heuc mbuo zuqc mborqv njaaux mbuo ganh. Lomaa 3 zaang 28 yiemc gorngv mbuox mbuo, hiuv duqv Tin-Hungh bun mienh caux ninh horpc hnyouv se weic bun mbuo sienx kaux Yesu, maiv zeiz weic leiz-latc zoux. Ninh gorngv heuc mbuo, Tin-Hungh oix mbuo zoux horpc hnyouv, caux ninh horpc hnyouv, mv zeiz ei leiz zoux hnangv nyei oc. Mbuo daaih naaiv baaix dorngh naaiv, mbuo oix hiuv Tin-Hungh nyei waac, oix fu-sux Tin-Hungh, mv zeiz ei leiz daaih nyungc. Mv zeiz ei leiz daaih gorngv yie zuqc mingh dangh baaix dorngh mingh tong fingx ei leiz daaih, mv zeiz hnangv naaic nyungc. Mbuo dongh hnamv hnangv naaic oc, mv zeiz gorngv daaih ei leiz daaih fai daaih bun mienh buatc dangh fai. Heuc mbuo daaih gengh oix zuqc longc hnyouv nyei hoqc Tin-Hungh nyei kuv fienx oc, zuqc longc hnyouv nyei muangx. Hnangv naaic haih tengx duqv mbuo. Gorngv ei leiz daaih hnangv nor mv haih tengx duqv mbuo nyungc. Hnangv naaic mbuo yaac mv haih henv yiem Tin-Hungh. Ei leiz daaih nor daaih taux daaih mbuo yaac mv haih henv nziex nduov. Zungv maaih Tin-Hungh oc mbuo. Ei leiz daaih naaic mbuo zungv hnamv maaih deix gorngv, zungv sienx Tin-Hungh, mv sienx nyei mienh ninh mbuo yaac daaih nyei oc. Daaih baaix dorngh ninh mbuo yaac daaih nyei. Mbuo ei leiz daaih fai daaih nziaauc. Hnangv naaic mbuo sienx nyei mienh mbuo gengh daaih oix zuqc hoqc hiuv oc, hoqc hiuv Tin-Hungh, daaih fu-sux Tin-Hungh nyungc. Yaagorpc 2 nzangv 26 yiemc oc. Yaagorpc 2 nzangv 26 yiemc. 2 nzangv 26 yiemc Yaagorpc naaiv ninh yaac gorngv, se gorngv sin maiv maaih qiex, mienh ziouc daic mi'aqv. Sienx fim yaac fih hnangv nyei. Maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc hnangv daic mi'aqv nor ni. Ninh gorngv duqv mengh nyei mbuox mbuo, mbuo kungx gorngv sienx hnangv yaac maiv ei jienv zoux nor hnangv daic mi'aqv nor. Hnangv mbuo nyei sin daic mi'aqv naaiv, maiv lamh longc nor. Mbuo maaih qiex, mbuo sin naaiv maaih qiex nor, daic mi'aqv nor. Mbuo sienx fim naaic fih hnangv nyei. Maaih sienx fim, maaih nduov mbuo Singx Lingh nor, yaac benx daic mi'aqv nor, hnangv daic mi'aqv nor se maiv lamh longc nor. Ninh gorngv mbuo baamh mienh oix zuqc duqv, oix zuqc duqv, oix zuqc maiv haih, heuc mbuo oix zuqc gunv duqv mbuo ganh, gunv duqv mbuo ganh. Heuc mbuo oix zuqc mborqv njaaux mbuo ganh hnangv jaa gorngv daaih nor. Heuc mbuo oix zuqc, mv zeiz oix zuqc hnangv, gengh oix zuqc, must to discipline ourselves, control ourselves. Zeiz oix hnangv, oix nor ziex mbuo hnangv oix zoux zoux mv zoux duqv, gengh oix zuqc nyei. Mv zeiz I want to, or I have to, must to nyei. Heuc mbuo gengh oix zuqc mborqv njaaux mbuo ganh nyei. Hnangv dauh fin-saeng ninh gorngv diuh waac-beiv, dauh fin-saeng ninh gorngv diuh waac-beiv nor ninh gorngv, maaih deix mienh fai gorngv taux ninh mbuo ganh hiuv, ninh gorngv diuh waac-beiv ninh gorngv, mingh nziaauc, mingh shopping centre nyei dorngx oc, ninh gorngv, taux ga'nyiec ziqc gingx mangc buatc gu'nyuoz maaih lui-houx nzueic gau, mangc wuov gingx bieqc gu'nyuoz buatc maaih lui-houx nzueic gau, maaih lui-houx nzueic nyei oc, ninh gorngv, aav, daaix horpc yie nyei, horpc yie zuqv nyei. Ninh gorngv, maaih naaiv deix waac naaic yiem mbuo ganh nyei m'nqorngv oc. Naaic gorngv, aa, yie youc nduov wuov zuqc zaanv nyaanh, zuqc zaanv nyaanh daaih jaauv mbiouh la'haaix oc. Ganh hnangv naaic gorngv, aa, yie mangc daaih nzueic gau nyei, naaic hnangv jaax horpc yie nyei nor, mbuo yie ga'nyiec ziqc gingx mangc hnangv oc. Baac ninh ganh hnangv gorngv, aa, yie zuqc jaauv nyei, douh mbiouh gau longc jienv jiex nor. Gorngv liuz ninh gorngv, aa, mingh fatv deix mangc gaax. Meih wuov nzunc nor, meih ganh hnamv hnamv naaiv ziouc bieqc gu'nyuoz mi'aqv oc. Bieqc gu'nyuoz biauv mi'aqv. Naaic ziouc haiz maaih qiex gorngv, meih qiemx yie tengx haaix nyungc meih? Daaih waac gorngv, May I help you with anything nor? Haiz maaih qiex hnangv naaic, naaic aqv. Naaic se dongh wuov maaic ga'naaiv wuov dauh, wuov deix mienh daaih naaic mbuo nyei oc. Naaic mbuo, ninh nyei gong naaic se ninh oix zuqc maaic ndutv nyei baav ga'naaiv bun mbuo nyei oc. Hnangv naaic yiem mbuo nyei hnyouv mbuo ziouc gorngv, hnangv daaih longx nyei oc, mbuo daaih mangc hnangv. Hnangv daaih longx nyei, hnangv daaih ok nyei, daaih mangc hnangv. Yie mangc hnangv, deix ga'naaiv naaiv mv longx, mangc hnangv nyei oc. Hnangv daaih mv benx hnyungv, yie kungx mangc hnangv. Maaic ga'naaiv nyei mienh naaiv ninh mbuo oix, ziouc oix mbuo seix oc. Aav, meih seix mangc gaax maah! Meih zuqv jienv seix mangc gaax maah! Gorngv meih zuqv jienv mangc daaih nor, deix ga'naaiv naaiv horpc gorngv meih zuqv jienv naaiv nzueic dingc aqv, puix gorngv meih nor. Gorngv duqv mbuo, liuz mbuo ziouc zuqv, zuqv seix mangc gaax, zuqv seix aqv. Zuqv jienv nor ninh ziouc gorngv, Huv, naaic ni, ndongc naaic nzueic, ndongc naaic puix meih hnangv. Ceng mbuo nor, ceng ceng daaih mbuo nor, mbuo ziouc maaiz oc. Mbuo ziouc la'kuqv ndau wuov, oix zuqc jaauv mbiouh la'haic nyei jauv mi'aqv, mbuo ziouc maaiz aqv. Mbuo ziouc maaiz jienv dorh jienv cuotv mi'aqv. Ninh gorngv, mbuo nyei fiem-fingx, mbuo gunv duqv mbuo nyei fiem-fingx, gunv duqv mbuo ganh se hnangv naaic oc. Saadaan ninh se hnangv naaic, oix nduov mbuo, maaih ziex nzunc nduov mbuo, mbuo gunv duqv mbuo ganh. Ninh nor mbuo zinh naaic, i ninh nyei za'eix mi'aqv. Mbuo buatc Haawaa wuov, Haawaa zuqc naang nduov se hnangv naaic oc. Naang gorngv, meih daaih mangc zungv biouv maah, nzueic gorngv, daaih mangc maah, naaiv nzueic, haaix nzueic kuv gorngv mangc daaih. Haawaa gorngv, aav, mangc se mangc, hnangv daaih ok, hnangv daaih longx nyei, mangc hnangv mv nyanc, ninh hnangv naaic hnamv nyei. Mingh mingh fatv mangc mangc mangc, ziouc ninh gorngv, Saadaan gorngv mbuox Haawaa gorngv, meih nyanc se maah, maah, gunv nyanc maah, nyanc liuz ndongc Tin-Hungh guai, Tin-Hungh bingx jienv naaiv deix jauv mbuox meih aqv. Meih nyanc liuz nor ndongc Tin-Hungh guai. Wuov nzunc hnoi ninh ziouc, Uv, hnangv naaic nor yie oix haic aqv. Oix haic, se gorngv nyanc liuz ndongc Tin-Hungh guai nor oix haic oc. Hnangv naaic mbuo ziouc maaih mauv nyei hnyouv ni. Gunv duqv mbuo ganh aqv ziouc nyanc oc. Nyanc ninh yaac bun nduov wuov ninh nqox cingx jienv nyanc. Hnangv naaic yiem naaic daaih se zuiz gunv jienv ninh mbuo, gunv jienv ninh mbuo, aengx gunv jienv taux ih zanc mbuo dauh dauh. Hnangv naaic mbuo ziouc oix zuqc sienx kaux Yesu, mbuo ziouc haih ndutv naaiv deix zuiz oc. Yesu ziouc guangc deix zuiz. Se gorngv mbuo mv sienx kaux Yesu, mv bangc kaux Yesu nor, mbuo nyei zuiz haih ndutv nyei oc. Haih lengc ndutv. Heuc mbuo zuqc liuc leiz mbuo ganh nyei loz-maengc, heuc mbuo guangc mbuo nyei loz-maengc aqv. Bangc kaux Yesu nor, Yesu ziouc tengx mbuo guangc naaiv deix loz-maengc, loz-fiem-fingx. Dongh mbuo zoux jiex daaih naaiv deix zuiz, ninh tengx mbuo guangc nzengc oc. Ninh guangc nzengc aqv. Nor mbuo cingx daaih haih yiem duqv horpc Tin-Hungh oc. Mbuo buatc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax maaih hnyouv leiz, weic zuqc ninh hnamv haic mbuo baamh mienh. Mbuo zoux dorngc Tin-Hungh yietc zungv baamh mienh naaiv dorngc, dorngc Tin-Hungh daaih. Ninh buatc mbuo haih duqv njoux aqv, ninh cingx daaih longc naaiv norm za'eix. Hnangv naaic ninh laengz div mbuo baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax. Div mbuo mv zuqc mingh deic nyuoqc nyei dorngx kouv nyei dorngx, yietc liuz ziepc kouv dorngx. Mv baac ninh zoux, ninh zoux daauh kang naaic, div nzengc zungv, mv baac heuc mbuo zuqc sienx ninh. Se gorngv mbuo mv sienx ninh, gorqv-mienh ganh maaih gorqv-mienh buonc, mbuo zuqc sienx ninh. Se gorngv mbuo mv sienx ninh, mv duqv njoux nor. Hnangv naaic mbuo zuqc sienx kaux Yesu, ninh ziouc tengx mbuo guangc nduov mbuo nyei zuiz oc. Mbuo cingx daaih haih caux, duqv caux ninh horpc hnyouv nor, duqv yiem tin-dorngh nor.